Jadi, kalo kawan-kawan yang ado di luar Palembang, walaupun di Palembang juga lemak di sini, santai-santai, duduk di pinggir sungai. Nah, bisa berjalan di pucuk banyu. Buktinya badan kami kelas berat be lagi dak ado ini. Iyo, nah, kelas berat. Alhamdulillah, yang biasanya susah jalan, main lemak. Nah, lemak. Oh, jalan bagus, ya? Iyo, minta masyarakat ni selalu minta jago samo-samo. Iya, jangan buang sampah sembarangan. Nah, iya. Gratis lah, tengah. Iya. Nah. Senang lah kami. Senang, ya, rame. Bisa dodok-dodok. Yo, santai-santai. Santai-santai, biso jajan, banyak wong jualan. Banyak yang jualan. Ladas tu, eh? Ladas makan. Iya. Jadi, kito dak biso, apo, membersihke, minimal kito jangan ngotori. Nah, uji Rian tadi, aku tu ngopi bae, aku tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Bintang TV, bersama saya, Bintang Yakuza. Kali ini, sahabat-sahabat Bintang TV, saya ada di Taman Sekanak Lambidaro, Sungai Sekanak Lambidaro. Nah, sekarang Sungai Sekanak Lambidaro ini sudah dinaturalisasi. Pecak pemain bola bae, naturalisasi. Maksudnya di sini, naturalisasi, sungai ini sudah dibersihke, lah sudah keren. Idak cak dulu. Dulu sini got galo sini, sampah. Sekarang sudah dinaturalisasi, sudah indah, tamannyo sudah bagus. Segalo aliran sungai ini sepanjang ini sampe ke permukaan Sungai Musi ini sudah bagus galo. Jadi, kabarnya juga di sini bakal jadi dunia malamnya Kota Palembang. Nah, jadi pedestrian Sudirman bakal pindah ke sini. Jadi, di sini kagek bakal banyak wong yang jualan, bakal banyak wong, segalo hiburan malam ada di sini. Yang biaso kan galak di Sudirman, kawan-kawan ketahui kan. Nah, sekarang sudah pindah ke Sungai Sekanak Lambidaro ini. Jadi, di sini sudah indah, sudah banyak pemandangan. Nah, ado cak dak asing wong ini. Palanya. Hah? Siapa itu? Dak tahu siapa. Cak palanya botak. Caknya Cek Wan ini. Kita jingok. Lamun caknya ni. Sedih sih Cek Wan. Meratapi nasib ini. Assalamualaikum. Woi, Cek Wan. Woi, Cek Bintang. Apa kabar? Ah, alhamdulillah. Lamo dah kita dak ketemu, Cek. Lah berapo tahun? Ado cak 4 tahun, Cek? Iya, setahun lah. 4 tahun. 2022. 2022. 2021. 2001, dua ribu dua, lah setahun. Dari mano? Dari mano? Dari keliling-keliling, Cek, nyingok Sungai Sekanak ini sekarang lah bagus nian, Cek. Oh, iya. Cek, aku jingok, Cek, tecogok di situ. Apa, ado apa gawe di sini, Cek? Dak pacak aku ni melamun, Cek. Ya. Aku ni seneng. Seneng, eh? Iya. Oh. Nah, jingok Sekanak berubah, Cek. Iya, iya, iya. Tadinyo tadi kotor galo? Kotor galo, ya dah. Iya. Taman ini juga dak beraturan. Sekarang sudah lah bagus. Cindo galo. Cindo galo. Iya. Jadi, Cek ni dari mano? Tadi dari ngajar. Dari ngajar pramuka? Iya. Langsung ke sini? Iya, pas denger ada Sekanak Lambidaro tadi. Lambidaro jadi? Oh, jadi dari kepenatan aktivitas sehari-hari, Cek ke sini jadi fresh otaknya? Fresh. Oh, iya. Dan kabarnyo sini bakal wisata lagi. Iya, bakal wisata lagi, Cek. Di sini bakal rame kalo malem, Cek, di sini. Tiap malem Sabtu, malem Minggu. Iya, eh. Nah, jadi kan yang dulu biasa Sudirman rame itu, Cek. Bakal pindah sini, Cek. Pindah sini? Iya. Kok kalau kayak itu? Rame bakal di sini. Jadi setiap malam Minggu? Sabtu, malam Sabtu dengan Minggu. Sabtu sama malam Minggu? Iyo, duo malem. Ado di sini, rame. Pacak jualan kalau kayak itu? Pacak jualan. Nah, kalo sore juga, Cek, di sano ni banyak wong budak-budak berenang, Cek. Budak berenang? Berenang, iyo. Oh, aku inget kawan kito namonyo Rian itu, nah. Rian? Itu anak hantu banyu, dak salah. Anak hantu banyu. Galak berenang. Woi, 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 aku di sini, woi. Kagek kita julak dia. Kita julak. Itu biasa dijulak. Iya. Bintang, ini kan bakal ado pedestrian pindah ke sini, ye. Iya. Nah, tapi ado belum peresmian, Kak Bintang? Satunyo lampunyo masih tutup, Kak Bintang. Iya. Oh, buka dulu, Cek. Wih. Lampu taman ini. Oke lah, kito jingok budak-budak berenang. Kita jalani. Kita jalani. Kito apo? Kito jalani apo? Selusuri, kito selusuri, kito jalani. Kito selusuri sepanjang. Hah? Banyu Seloso. Banyu Seloso. Apalah. Galak, ya. Galak ngaca dedek. Kita selik dulu sana. Kita selik. Budak-budak berenang, ya. Kito udah berenang. Sepanjang jalan kito selusuri. Pe, pe, pe. Yuk. I've been dreaming hard in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. Time staying strong. Need to move on to be what I want. Nah, di sini, Wan, Cek Wan. Wih. Weh, nah, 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 begoyang-goyang. Pelampungnya. Oh, pelampung ini. Jadi di sini rame, Cek, banyak wong jualan, Cek, nah, sini. Jualan apa? Nah, maju, Cek. Ngapa kau di situ? Nah, di sini ado wong jualan, nah. Rame kan sore. Nah, bicik-bicik baru jual. Nah, ibu ni, nah, jualan. Iya. Jual apa, Bicik? Jualan apa, Bu? Tekwan. Oh, tekwan. Oh, siapa yang jualan? Ibu yang jualan? Nah, deh. Oh. Nah, jualan tekwan itu rame di sini sore-sore. Rame, rame, rame sini, ya. Iya. Jadi sekarang ni Palembang ni lah bagus, Cek, ye? Iyo, benar, benar. Palembang lah bagus. Kalau Cek berjalan. Nah. Cek pacak berenang, Cek? Hah? Pacak berenang? Pacak, Cek. Iyo. Rian pacak berenang, ya? Hah? Oi. Nah. Ado videonyo pas aku lagi nyebur. Oh, iya, iya. Itu, eh. Pinter. Nah, pinter. Kalau, berarti dia, kalo Cek berenang, nimbul dia perutnya. Ada iwak arwana, nah. Ada iwak. Ah, kati-kati. Dak ada sini arwana. Ada arwana, Cek. Ya, dia singitan sini. Jadi, kita jebur, Cek Wan. Hah? Jebur, Cek Wan. Kita jebur. Ah, jangan, oi. Jadi, kalo kawan-kawan yang ado di luar Palembang, walaupun di Palembang juga lemak di sini, santai-santai, duduk di pinggir sungai. Nah, bisa berjalan di pucuk banyu. Buktinya badan kami kelas berat be lagi dak ado ini. Iyo, kelas berat. Badan kelas berat. Iya. Nah, dak apa-apa. Tidak tenggelam di sini. Tak tenggelam. Lemak, oi, ngeper, Cek, eh. Iya, iya. Pelampung, drum ini, Cek. Kalu kebanyak drum, wong anu, ngumpul drum ini, Cek. Iya, eh. Bukan, bukan yang boyok kamu. Iya, iya, iya. Ya sudah, kita, dah, kalau situ lah, kami jalan mundur, kami jalan mundur. Jadi, Cek, inilah ceritanya. Lama-lama nyemplung juga, kan. Salah dikit, kami nyemplung. Eh, kau ngatur, ah. Iya. Nak awak nyemplung apa kami nyemplung? Oh, jangan, coy. Kagek, aku belum siap nak nyemplung. Eh, ni lagi apa ni? Oh, lagi ngecat. Oh, Cek, Cek, sini, Cek. Oh, wong lagi ngecat, no. Oh, ini pakai cat, eh? Iya. Lembur apa? Kok nak maghrib masih ngecat? Lembur, Kak. Lembur, sampai malam. Oh. Dia nak, besok nak lebaran. Oh, iya, ngejar target dia. Iya. Besok nak kawin dia. Oh, nak kawin? Iya, nak kawin dia. Oh, wih, dah. Masih. Wah, ngado-ngado. Iya, dah, ngado-ngado. Iya, nak kawin idak? Idak kawin idak dia tu. Idak kawin dia. Sudah. Oh, lah sudah. Oh, iya. Idak nak nambah apa? Nah, iya. Nah, Cek Wan. Iya. Ado mbah ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Haji. Pak Haji. Hai, Pak Haji. Pak Haji lagi santai, ya, Pak Haji. Jai Pak Haji ni. Pak Haji, wong asli sini apa, Cek? Sini, asli sini. Oh. Sekarang lah bagus, Pak Haji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tambah awet muda, Pak Haji. Sekarang soleh ni. Ya. Cak umur 17 tahun, ya. Ya. Jadi, cak mano, Pak Haji, kesan-kesannya dengan adanya sekarang ni lah sudah dibagusi ini? Alhamdulillah, ya, yang biasanya susah jalan main lemak. Ah, lemak. Oh, jalan bagus, ya? Ya, minta masyarakat ni selalu minta jago sama-sama. Ya, ya, jangan buang sampah sembarangan. Nah, iya. Jangan gratis lah, tengah. Iya. Nah. Jadi berapa kali sekali ke sungainya mandi? Ah, ini lah sudah dak kata, dak terhitung lagi mandi sungai. Terhitung lagi, ya, ya? Ya, ya. Pacak berenang, Nyai? Ya. Pacak kah, lo? Pacak kah? Ibu, ada pacak berenang? Pacak. Ibu pacak berenang, Bu? Pacak berenang. Ada. Ada bisa berenang? Tidak bisa. Ah, ibu ni bisa ni. Ibu ni bisa. Jadi, cak mano, Bu, sekarang? Hidup di sungai ni, mano dak pacak galo. Oh. Sampai dari kecil ke tua di sungai. Yo, hidup di sungai harus bisa berenang, ya. Ai, Cek, mano yang ngomong tua? Cek masih muda, Cek, tu. Iya. Baru 16 kebalik, eh? 16 kebalik. Ya, Cek ni dulu waktu berenang, kalau bisa berenang harus nelen udang katanya. Nelen udang. Udang hidup. Nah, itu mitos. Dulu kan banyak udang kecil-kecil itu, nah. Iya. Pegang-pegang tanggo, iya. Kalau dulu kan dapat tanggo. Udang dulu waktu berenang baru. Katanya, tapi iya, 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 iya. Aku bisa berenang. Gaya perut tapi. Jadi cak mano, Bu? Kesan-kesannya di sini sudah rame nih. Ya, senang lah kami. Senang, ya, rame. Bisa dodok-dodok. Yo, santai-santai. Santai-santai, bisa jajan, banyak yang jualan. Banyak yang jualan. Ladas, Bu, eh? Ladas makan. Yo. Yang jelas, kalau ada yang gratilan, tegor. Yo, rusak, eh? Kalau di sini ndak berani galo. Ini kan banyak satpamnya. Oh, iya, iya, bagus banget. Walaupun dak katik satpam, harus saling jago. Sudah berapa puluh tahun di sini, Bu, tinggal? Dari lahir lah. Bu, dari lahir. Oh, wong Palembang asli, Bu? Iya. Oh, apa anunya, Bu, gelarnya? Nyimas. Nyimas. Ini Kemas ini. Iya, ini pesanak kami. Oh, pesanak. Tapi dia tidak diakui, Bu. Tidak diakui Palembang ya? Tidak diakui dia. Ini Ibu ngakui dia sana. Ibu akui. Kalau kami tidak, Bu. Kami tidak galak ngakui dia, Bu. Ini hantu banyu, Bu. Iya, hantu banyu. Pokoknya kalau tenggelam wong ini hantu banyu kalau. Pacak ya. Jadi kami kan lah bekawan dengan hantu banyu. Iya, oh, berarti ini hantu banyu nih, Bu? Iya. Ya lah, oke, makasih, Bu, ya. Iya, Bu, ya. Kita ke sana pulok, pinggir Sungai Musi. Pinggir Sungai Musi. Ya, makasih, Bu. Makasih, Bu. Ya. Pak Ji, Cek Wan, kita sekarang sudah ada sama Pak siapa nih, Pak? Ki Agus Iskandar. Pak Ki Agus Iskandar, wong Palembang. Bapak nih sebagai apa, Pak, di Sungai Sekanak Lambidaro ini, Pak? Sebagai nyago sungai ini lah, Pak, kita, Pak. Dinas di sini. Oh, dinas. Nyago sungai, jago dari segi apa? Nah, supaya kan pacak jangan membuang sampah. Jangan rumput-rumput ini kita bersihke juga. Oh, dari kebersihannya ya, jangan ada sampah. Keamanannya jangan sampai lampu ni dipaling wong, copot wong, eh. Ya, jangan dicopot maling, Bang. Iya. Siang malam, Pak, jagonya? Sampai jam 12 lah, Pak. Oh, ada sip-sipan, ada mana? Ada, ada orang lain. Tidak ada lagi, dah. Oh. Pagi kagek kami nyambungnya lagi, ada yang pegawai pagi tu lagi di sini yang ngambil sampah tu. Yang ambil sampah. Ada yang ambil sampah. Nah, yang jelas dulur-dulur ya, tolong ya, jago lah ya. Jangan sampai kasihan lah Bapak sudah jago, cek ya. Iya. Ah, sudah itu dirusak lagi. Iya, iya. Kasihan Bapak lagi. Iya. Iya, Pak. Jadi kita dak bisa apa, membersihke, minimal kita jangan ngotori. Nah, uji Rian tadi, aku tu ngopi bae aku tu. Iya, iya, iya. Oke, Pak, terima kasih, Pak, atas waktunya, Pak. Kami nak jalan-jalan lagi, Pak. Ah, oke, oke. Ya, Pak, ya. Nah, kita sudah berjalan dari pangkal PIM sampai sekarang di ujung. Banyak kegiatan masyarakat di bantaran Sungai Sekanak Lambidaro ini. Ini lihat, ada beberapa anak-anak bermain. Nah, biasa di sini rame, anak-anak berenang karena ini mungkin bukan hari libur, jadi anak-anak nggak ada yang berenang. Jadi, untuk teman-teman yang ada di Kota Palembang dan sekitarnya, mari kita jaga keindahan yang sudah dibangun oleh pemerintah Kota Palembang. Mari kita jaga, idak bisa membersihke, jangan ngotori jadilah. Jadi, sungai kita tetap bersih, tetap terawat, tetap terjaga, indah dan asri. Untuk kawan-kawan, sekian informasi dari saya. Semoga bermanfaat, semoga ini sebagai referensi untuk kawan-kawan liburan di Kota Palembang. Sekian, saya Bintang Yakuza. Salam Bintang TV. Thanks for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.